برِنگ نُو شربی شِدہ عزت لوقپا یودپی ہرژِس رِن گوے سِر چِک یود۔ میونگ لہ یری رگوسپا گوا رگوسپن۔ معاشرہ لہ، شربہ لہ، ڈونگمی لہ، سمی لہ، سنین دون لہ، یری ننگ زیب کھنگ زیب لہ یری سخت رگوسپا گوا رگوسپن۔ میونگ لہ ن٘وزِن گو چُک، یانگ رگوسپی می اِن، کھوسپی می اِن دی دنیا یا۔ یری رگوسپا یودپو دے وخ لہ میون٘ی برِنگ یانگ لہ عزت می لوقپی چنگ لفظے میدپی چنگ مقصد میدپی۔ سبق زیرفی تعلیم یافتہ جوان چی سی بخستون بیخلو، شوقبُوئِنگ اونگسے یودپی۔ تا لو غفچُو نِ٘یسو خسُوم لوسکور چقا ٹوک دون ربسفی شوقبُو اِن۔ سبق زیرفی تعلیم یافتہ جوان چی بخستون بیاس، بخمو کھیونگس، یلے کسل، ہلتا دود کھوانگ میدپے۔ کڑو لہ سنا بیوسی تنگس۔ یدان٘ی کڑو لہ سنا بیوس، دنیائی تجربی اشون٘ی چی زیرید زیربو لہ سنا بیوس۔ بخمو لہ ہلتا دود مید۔ دے جوان پوے سترِنگمون٘ی کھخچُس مِخچُس پڑوق پڑق کھخپے مِخپے بیا ریخس۔ بیاس بخستون۔ ن٘ئی دی عالم دنیا نہ درا یودپی مِنگمو تعلیم زیرے سبق زیرفی یوسفی صورت یودپی لزود نیمہ لہ ایکھہ دُوک زیربی مِنگمو لہ دی درینگوے شکل یودپی سکمبی ن٘وے۔ بخمو سی خپیرا چِک لہ سنا سہ مہ بیاس، جواب سہ مہ ذوقس۔ خاموش۔ چا؟ بخمو لہ ہرتخفا یود، تا دیا کھور کھارِنگ ژھرفی لہ، گنگمہ لہ چِک چِکپن ننگ کھنگمہ زگو تھیم ہرتخفا یودپی۔ بخمو خاموش دُوکس۔ چا؟ بخمو لہ ہرتخفا یود، کھوری اشی پو بی سترِنگمونگ، رگو لہ فچوکھا بیا بین، کھودانگ کھودانگ ژُوسمو فچوسے، لیپڑی فچوسے دُوکپو، دہنے شوپنگ بیوا یو پو تھلے رگوئینگ نُو دوغا یودپی ستروقی مین۔ سترِنگمو لہ رجس زیر چُک، بخمو لہ راز حیات پو، زندگی کامیاب چی بیاسے گوے اِن زیربو بخمو لہ ہرتخفا یود۔ حاصل، مو سی لس بیا ریخس۔ شکل صورت پو میدپی، شنگ عقل پو یودپی۔ مو لہ ن٘وزِن یود شکل صورت کوچی ہی لالی ستران٘و مندوق پو ژوخ اِن۔ لالی ستران٘و مندوق پو بے مدت پو بہار اِن۔ جق کُن رگلین اونگس۔ لوہور چی رگلس، لزے ترُوک رگلس، رگید رگلس۔ نان٘و ویسی چُپ چدے ننگ پو فچوین۔ وانا ڈرونپا اونگنا دینے بزے کھہ، بزود بلٹی کھوری یا جوخ چی ہا، زن کھنگ پو کھوری جوخ چی ہا۔ ننگ نُو چی لس چی یود نا، سکل با مہ رگوسپا لیگی نہ دوغے چی ہا بین سونگس۔ ہِش فیونگ مہ فیونگس، ہلچُو مل لہ یقس، چِک نہ ہرپت ہرپت مہ بیاس، موے لس پو ننگ پو سترانِ٘نگ یقپو اِنپا۔ کھیرے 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 لے کسل کُن، دے بخمو لزا لہ سہ اتے پِنگ چِک رین چِک تھُوک پہ گوید زیربا ننگ فلوفا گنگمہ مینگ نُو بِلا فنگفا ژوخ بیا ریخس، فچول بہ ریخس، ینگ مید نہ ننگ پو گُودے گوے۔ دے کھخپے مِخپے دو گار کھٹ تانگ، جوہر پو ن٘ونے میدپی می کھٹ پی لا۔ گومبا لیخمو خلنگ لہ رگید بُو پا۔ عزت رگوسید نہ خپیری دلیل ایشن مہ مِن، لس بیوس دو سہ شیسے۔ یا چوق چوق بخستون بیاسپی بخمونگ لہ ن٘ئی فرِن پو، ن٘ئی یا نصیحت زیر، یا یو ن٘ئی وصیت زیر، یا یو ن٘ئی پیغام زیر۔ دیو یا جوا بیاسپی اِن۔ موبائل نہ بلونگن شاپنگ بین نیمہ لہ رین خسُوم سُوم گونچس بدل بین مہ شوخس ہے۔ اشی پی ننگ پو آباد بے دوغا بیوس، یری جوانیو، یری رگسوخ پو، یری ٹھریل حیا نہ غیرت پو، یری اتا مِنگموے عزت پو ینگ یودپی۔ یا، ن٘ری غُوتوی تمثیل چِک دیے یقس، بسم اللہ زیرے حمد چِک۔